Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na veimoku ka yaco ena koronivuli na Ratu Kadavulevu School e vakaraitaka na ivakarau ni bula ka ra susu mai kina na gone era oka tiko ena veika e yaco. Oqo na nona itukutuku o Selina Kuruleca na kena dau ena dikevi ni vakasama, ka tukuna ni sega ni okati me bullying, ia sa rawa sara ga ni okati me kisi ni veivakasaurarataki. Ena nona saqata na veitukutuku ni kena kainaki ni veika e yaco, e sa tiki ni bula ena koronivuli curu e bure. Kaya o Kuruleca ni sega ni dodonu na veika e yaco. Kaya ni gadrevi vei ira na itubutubu me ra na raica vakabibi na ivakavuvuli era dau solia me na kakua ni vakavurea me ra na dau veivakasaurarataki mai muri na luveda. Ia sa kerekere tiko na taba ni ovisa me da tarova na wasei ni yaloyalo ni veimoku ka cawiri tiko ena gauna ena mona livaliva. Bibi tiko me na railesuvi na kena maketetaki na noda vanua ena kena taba ni saravanua, oqo me vaka ni sa tubu tiko ga na ririko ni mate na coronavirus. Kaya na Fiji Hotel and Tourism Association ni gauna oqo e dau vuqa na saravanua era dau gole mai na yasayasa vaka-Europe, wili kina Itali kei na vica tale na matanitu, ka sa tiko na vakatatabu ni curu vanua mai ki Viti. Na makete ni saravanua mai China ki Viti ena gauna oqo e dau 5 wale ga na pasede. Ia ena namaki me na vuqa na saravanua era gole mai ki na Pasifika me vaka ni sega ni tiko kina na ririko ni COVID-19 ena gauna oqo, ni vakatauvatani kei na veimatanitu vaka-Esia. Sa mai vakamatatataka tiko na vunivola tudei ni taba ni curu vanua Yogesh Karan ni rawa vei ira na noda ka ra tiko ena veimatanitu ka sa veitakavi tiko kina na coronavirus me ra na lesu mai ki na noda vanua. Tukutuku e salamuria na nona mai vakatabui ira na lewe ni nona matanitu e dua na matanitu ena Pasifika. Na matanitu oqo e a vinakata me ra na tauri vakatikitiki e Viti ena 14 na siga ni bera ni ra suka yani ki na nodratou matanitu. Kaya o Karan ni dola tu o Viti vei ira na noda era tiko e China, South Korea, Itali kei Irani. Ki na qito. Na kena taqomaki na polo ena gauna ni qito e dua na tikina era na raica tiko vakabibi na noda timi rakavi lewe vitu me ratou na vakavinakataka. Oqo ni oti na nodratou mai cava ena ikarua ni tutu ena sotasota ni Los Angeles Sevens, ka ratou saga na noda timi me ratou na laveta na nodratou qito ena sotasota ka tarava e Vancouver. Mai kaya o Meli Derenalagi na kavetani ni timi ni ratou vakavinakataka na nodratou itutu ena ituvatuva ni poidi. Kaya o Derenalagi ni ratou na saga me na vinaka na nodratou kovea mai na polo ena gauna ni qito. Vancouver Sevens ena vakayacori ena mua ni macawa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.